बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हरियाणवी बोली यूट्यूब चैनल के नाजरीन, थारा भाई अली हसन मीर। आज की वीडियो का उन्वान है तहारत और पाकीज़गी। अबू मालिक हारिस बिन आसिम अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत कर रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पाकीज़गी आधा ईमान है, यानी अजर व सवाब में आधे ईमान के बराबर है। और अल्हम्दुलिल्लाह कहणा मीज़ान न भर देवा है, यानी बहुत ते वज़नी अमल है अल्हम्दुलिल्लाह कहणा, जिसता ताखड़ी के पलड़े वज़नी हो जावा है अमाल के साथ। और सुबहान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह कहणा यो आसमान और ज़मीन के दरमियानी खाली हिस्से न भर देवा है। और नमाज रोशनी है, जिसता उसना दुनिया माँ सच की तरफ, हक की तरफ रहनुमाई मिला। और आखिरत माँ पुल सिरात ता गुजरते वक्त भी या रोशनी मोमिन के काम आवेगी। और सदका दलील है इस बात का कि इसका अदा करण वाला मोमिन है। सब्र रोशनी है। कुरान तेरे लिए हुज्जत, दलील है अगर इस पर अमल करेगा, बसूरत दीगर तेरे खिलाफ दलील है। हर एक सुबह सुबह अपने कामां पर निकलने वाले हैं और अपने नफ्स का हर इंसान सौदा करा है। चुनांचे उसना अजाब तै आजाद करणाला सिर्फ अल्लाह है। अल्लाह के रहम तै महरूम होणाला, हलाक होणाला। पाकीज़गी की फजीलत, इससे हर किस्म की पाकीज़गी और तहारत मुराद है, और ईमान तो मुराद ईमान की हकीकत है। बाज़ के नज़दीक याड़ा ईमान तो मुराद नमाज है। तहारत है, नमाज के लिए ज़रूरी है, इसलिए इसका आधी नमाज किया गया। रोज़े क़यामत इंसाफ का तराजू लागेगा और अच्छे बुरे अमाल का वज़न होगा। अमाल खैर में तो ज़िक्र इलाही का वज़न सब तै ज़्यादा होएगा। इसके लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ा है, ना कुछ खर्चे होता। थोड़ी सी कोशिश इंसान ढेरों नेकियां ऐसे वक्त के लिए जमा कर लेवा है, जब एक नेकी की कमी या ज़्यादती ता जन्नत या जहन्नुम का फैसला हो जाएगा। इस ता ज़िक्र इलाही की फजीलत का बाआसानी अंदाज़ा लगाया जा सका है। कसरते नमाज की तरगीब, इसके लिए या ऐसी रोशनी है जिस ता मुसलमान न कदम कदम पर रहनुमाई मिला है। नीज़ ये बेहयाई और बुरे कामां ता भी रोका है। सदका एक मोमिन के सिदक और इखलास की दलील है। सब्र की फजीलत यह है, मोमिन का यो एक बहुत बड़ा हथियार है, जिसता उसना इस्तिकामत नसीब हुआ है। कुरान करीम इंसान की निजात का जरिया भी है और हलाकत का सबब भी है। इस पर अमल करण में निजात है और इस ता बुग्ज रखण में हलाकत है। इंसान अपने नफ्स न बेकार नहीं छोड़ा, बल्कि उसना अपने अमल मा लगाए रखा। अमल मा भी अमले सालेह, वरना बुरे अमलां का मतलब उसकी तबाही का बायस है। इंसान अपनी हयात मुस्तआर न इताअत पर सर्फ करा तो ये उसके लिए बेहतर है।